ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 19። በእንተ ዘከመ ተግኅሠ እግዚእ ኢየሱስ እምኢየሩሳሌም ወዘከመ አሕየዎሙ ለብዙኃን ሕሙማን። ወሶበ ፈጸመ እግዚእ ኢየሱስ ዘንተ ነገረ ተንሥአ እምገሊላ ወበጽሐ ውስተ ብሔረ ይሁዳ ማዕዶተ ዮርዳኖስ ወተለውዎ ብዙኃን ሕሙማን ወፈወሶሙ በህየ። በእንተ ኪዳን ዘኢይትፈታሕ። ወመጽኡ ኀቤሁ ፈሪሳውያን እንዘ ያሜክርዎ ወይቤልዎ ይከውኖሁ ለብእሲ ይድኃር ብእሲቶ በኵሉ ዘአበሰት ሎቱ። ወአውሥአ ወይቤሎሙ ኢያንበብክሙኑ ዘውስተ ኦሪት ከመ ዘፈጠሮሙ እግዚአብሔር እምትካት ተባዕተ ወአንስተ ገብሮሙ። በእንተዝ የኀድግ ብእሲ አባሁ ወእሞ ወይተልዋ ለብእሲቱ ወይከውኑ ክልኤሆሙ አሐደ ሥጋ። እንከሰኬ ኢኮኑ ክልኤተ አላ አሐዱ ሥጋ እሙንቱ። ዘእግዚአብሔር አስተፃመረ ሰብእ ኢይፍልጥ። ወይቤልዎ ለምንት አዘዘ ሙሴ የሀቡ መጽሐፈ ፍልጣን ወይኅድግዋ። ወይቤሎሙ ሙሴሰ አዘዘክሙ በከመ እከየ ልብክሙ ትኅድጉ አንስቲያክሙ ወበቀዳሜ ፍጥረትሰ አኮ ከማሁ። እብለክሙ አነሂ ኵሉ ዘይድኅር ብእሲቶ ዘእንበለ ትዘሙ በላዕሌሁ ለሊሁ ረሰያ ዘማ ወእንተሂ ደኀርዋ አውሰበ ዘመወ። ወይቤልዎ አርዳኢሁ እመሰ ከመዝ ውእቱ ሥርዓተ ብእሲ ወብእሲት ኢርቱዕ ያውስቡ። ወይቤሎሙ አኮ ኵሉ ዘይክሎ ለዝንቱ ነገር ዘእንበለ ዳእሙ ዘተውህቦ። እስመ ቦ ኅጽዋን እለ ከማሁ ተወልዱ እምከርሠ እሞሙ ወቦ ኅጽዋን እለ ኀጸዎሙ ሰብእ ወቦ ኅጽዋን እለ ኀጸዉ ርእሶሙ በእንተ መንግሥተ ሰማያት። ወዘሰ ይክል ተዐግሦ ለይትዐገሥ ወይም ለይትዐገሥ ይላል። በእንተ ሕፃናት እለ መጽኡ ኀበ እግዚእ ኢየሱስ። ወእምዝ አምጽኡ ሎቱ ሕፃናተ ከመ ያንብር እዴሁ ላዕሌሆሙ ወይጸሊ ወገሠጽዎሙ አርዳኢሁ ለእለ አምጽእዎሙ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ኢትክልእዎሙ ለሕፃናት ይምጽኡ ኀቤየ እስመ ለዘከመ እሉ ይእቲ መንግሥተ ሰማያት። ወአንበረ እዴሁ ላዕሌሆሙ ወኀለፈ እምህየ። በእንተ ባዕል ዘተስእሎ ለእግዚእነ። ወናሁ መጽአ አሐዱ ወሬዛ ወይቤሎ ሊቅ ኄር ምንተ እግበር እምሠናያት ከመ እረስ ሕይወተ ዘለዓለም። ወይቤሎ ለምንት ትብለኒ ኄር አልቦ ኄር ዘእንበለ አሐዱ እግዚአብሔር። ወእመሰ ትፈቅድ ትባእ ውስተ ሕይወት ዕቀብ ትእዛዛተ። ወይቤሎ አያተኑ ዘአዐቅብ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ ኢትቅትል ነፍሰ ኢትዘሙ ኢትስርቅ ኢትኩን ስምዐ በሐሰት አክብር አባከ ወእመከ ወአፍቅር ቢጸከ ከመ ነፍስከ። ወይቤሎ ውእቱ ወሬዛ ዘንተሰ ኵሎ ዐቀብኩ እምንእስየ ምንት እንከ ዘተርፈኒ። ወነጸሮ እግዚእ ኢየሱስ ወአፍቀሮ ወይቤሎ አሐቲ ተርፈተከ እመሰ ትፈቅድ ፍጹመ ትኩን ሑር ወሢጥ ኵሎ ዘብከ ወሀብ ለነዳያን ወታጠሪ ለከ መዝገበ ዘበሰማያት ወነዐ ትልወኒ። ወሰሚዖ ወሬዛ ዘንተ ነገረ ኀለፈ ትኩዞ እስመ ብዙኅ ጥሪቱ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ለአርዳኢሁ አማን እብለክሙ ከመ ባዕል እምዕጹብ ይበውእ መንግሥተ ሰማያት። ወካዕበ እብለክሙ ይቀልል ይኅልፍ ገመል እንተ ስቍረተ መርፍእ እምባዕል ይባእ ውስተ መንግሥተ እግዚአብሔር። ወሰሚዖሙ አርዳኢሁ አንከሩ ጥቀ እንዘ ይብሉ መኑ እንጋ ይክል ድኂነ። ወነጸሮሙ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ በኀበ ሰብእ ኢይትከሀል ዝ ወበኀበ እግዚአብሔርሰ ኵሉ ይትከሀል። በእንተ ዘከመ ይደልዎሙ ዕሴት ለእለ ይተልውዎ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወእምዝ አውሥአ ጴጥሮስ ወይቤሎ ናሁኬ ንሕነ ኀደግነ ኵሎ ወተሎናከ ምንተ እንከ ንረክብ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አማን እብለክሙ አንትሙ እለ ተለውክሙኒ አመ ዳግም ልደት አመ ይነብር ወልደ እጓለ እመሕያው ዲበ መንበረ ስብሐቲሁ አንትሙኒ ትነብሩ ዲበ 12 መናብርት ወትኴንኑ 12 ሕዝበ እስራኤል። ወኵሉ ዘኀደገ አብያተ ወአኀወ ወአኀተ ወአበ ወእመ ወብእሲተ ወውሉደ ወገራውሀ በእንተ ስምየ 100 ምክዕቢተ ይረክብ ወሕይወተ ዘለዓለም ይወርስ። ወብዙኃን ቀደምት ይከውኑ ደኃርተ ወደኃርትኒ ይከውኑ ቀደምተ።